तुंʼदी सरकार, तुंʼदे मुद्दे इक नमें एपिसोड च तुंʼदा मता मता स्वागत। अज्ज जिला उधमपुर दे चनैनी घोरड़ी विधानसभा दा ग्रां लाटी। अज्ज इक मुद्दा, ऐसा मुद्दा कि इन्ने म्हीने बीते जाने दे बावजूद बी जम्मू कश्मीर दी सरकार केह् करा दी ऐ, लोक किन्ने परेशान न, किन्नी परेशानी च न, इसलै आना जाना मुश्कल होए दा ऐ। बच्चे प्राइवेट स्कूलें दी बिल्डिंगें च पढ़ा दे न। अज्ज मुद्दा ऐ लाटी दा। लाटी दे बिच डुड्डू जोन च पौंदा इक हाई स्कूल, जेह्ड़ा लैंडस्लाइड कन्नै पूरा ध्वस्त होई गेआ। ओह्दे कन्नै गै इक बड्डा पुल, जेह्ड़ा आवाजाही दा इक बड्डा साधन हा, लाटी दे कन्नै जोड़ने आस्तै 10-15 ग्राएं दा, ओह् बी ध्वस्त होई गेदा। हालांकि अल्टरनेटिव रूट बनाए दा ऐ, लेकिन लोकें दियां दिक्कतां अजें बी हैन कि सरकार अजें तक्कर, अगस्त म्हीने जेह्ड़े हाड़ आए हे, लैंडस्लाइड होइयां हां, पैकेज बी आई गेआ, लेकिन अजें धोड़ी कम्म किन्ने होए न, एह् सरकार दी मंशा जेह्ड़ी ऐ, एह् साबत करदी ऐ। ते अज्ज दा तुंʼदी सरकार तुंʼदे मुद्दे इक एपिसोड जेह्ड़ा, एह् अस इत्थूं दस्सा दे आं तुसें गी, इक स्कूल दा, इक पुल दी हालत केह् ऐ। केह् नांऽ तुंʼदा? मेरा नांऽ बलदेव सिंह जी। बलदेव जी, एह् जेह्ड़ा इक स्कूल आई गेदा थल्ले, पूरा पुल, एह् केह् क्हानी होई ही? एह् कोई बारिश लग्गी जनाब, ते अज्ज कोला कोई 8-10 म्हीने होई गे। ते ओह् पुल कटाइयां होइयां, एह्दी जमीन दी कटाई होई, उप्परा ओह्दी होई, थल्ले होई, सैंटर च टुकड़ा जमीन दा जेह्ड़ा बचेआ, उत्थें बिल्डिंग दी थोह्ड़ी खुदाई करी ओड़ी। ते जमीन सारी स्लिप करी, ते ओह्दी बजह कन्नै पुल शुल बी डिग्गी गेआ सारा। बड़ा भारी नुकसान होई गेआ। इत्थै हून स्कूल दा बी कोई अरेंजमेंट निं ऐ, बच्चे खज्जल होआ दे, प्राइवेट मकान ऐ उत्थै ते बिल्डिंग ते उत्थै रʼवा दे। ते तंगी बड़ी ऐ। ते लिहाजा ओह्दे बारे च कोई गौरमैंट सोची लै। ते विधायक मनकोटिया साहब आए? हां जी, हां, आए इक दो बारी। उʼनें आखेआ, "चलो, कोई गल्ल निं, करने आं किश," लेकिन अजें तक कुछ निं होआ। रेही गल्ल पुलै दी, ते पुल जेह्ड़ा ऐ, ते हून गलांदे जे कुतै थल्ले उप्पर बनाना, पता निं केह् यार, ग्रां पिच्छें कट होई गेआ सारा। ओह् पुल अगर इत्थै बनी जा ते इत्थै पक्की जगह ऐ। सप्पड़ ऐ थल्लै, पैह्लें बी पक्का फाउंडेशन बना दा हा, पत्थर हा थल्लै, पत्थर उप्पर कटाई होई दी ही। जिʼयां पत्थरी कट्टियै खड्डा मारियै उत्थै रेत, बजरी, सीमेंट बनाए दा हा सारा। पक्की जगह, ओह्दे उप्परा डंगा छिड़ेआ ते डंगा छिड़ने दी बजह कन्नै एह् पुल डिग्गी गेआ। थोह्ड़ा बूह्टे बाह्टे बी बज्जे होने। ते साढ़ी डिमांड इʼयै ही जे चलो इत्थै पुल बनी जंदा हा तां बड़ी अच्छी गल्ल ही। पिच्छें ग्रांऽ रेही गे छे सत्त, कुट्ट ग्रांऽ रेही गेआ, कोठा ग्रांऽ रेही गेआ, घुग्गू ग्रांऽ रेही गेआ, मंजू रेही गेआ, नपाह् रेही गेआ, कत्थर रेही गेआ। दो चार घर इत्थें उप्पर बी हैन, इत्थें थोह्ड़ा लाटी आखदे उसी। ते जिस दिन एह् डिग्गेआ हा ते उस दिन स्कूल च बच्चे आए हे? नेईं, ओह् शामीं बेल्लै डिग्गेआ, बारश दिनै होई ना, थोह्ड़ा शामीं बेल्लै। अगर दिनै डिग्गा दा होंदा हा स्कूल तां शायद, कोई मालकै दी नज़र रेही कि रातीं डिग्गेआ, अगर दिनै डिग्गदा हा तां जैदा नुकसान होने दा खतरा हा। तां फिलहाल तां बिल्डिंगां ही गेइयां, बस चलो बच्चे ठीक रेह्। ते होर कोई नुकसान इत्थें? इत्थें मकान किशोरी नाम दा मकान ऐ। एह् पैह्लें साइड उप्पर ही हा मकान, ते अज्ज दी डेट च तां कोई गलत होई गेआ थोह्ड़ा। हा मालकी गै मकान ऐ। एह् मलबा पारा स्लिप करियै रोआर आई गेआ, दरेआ रोआर चली गेआ, उत्थें नुकसान होई गेआ, बड़ा फ्लड पेआ। इʼनें असें मैह्कमे लेई, ते मैह्कमे दा कोई निं लब्भेआ जी। एह् रोड दे मैह्कमे दा जेह्ड़ा ना, कोई एईई, कोई डीसी बगैरा कोई बी होग जेह्ड़ा, ओह् इत्थें असें अजें तक नेईं लब्भेआ, साल लग्गी गेआ होना। इʼनें बड़े बारी असें आखेआ बी ऐ, साढ़े एसडीएम साह्ब बी गलाया, तसीलदार साह्ब बी गलाया, लेकिन छड़ा हां ने हां करदे जी, आया कोई निं। तो रातीं बारिश होई, बड़ा बड्डा फ्लड आया। ते तां ई दो त्रै दुकानां बी हैन, घर बी हैन, रिहायशी मकान बी हैन, लोकें दे, रातीं फ्लड आया, नस्से इत्थुआं रातीं। नस्सियै ओह्दे कन्नै असें अपनी जान बचाई लेई। नमस्ते, तुस दिक्खा दे ओ द न्यूज़ रूम 24 आवाज़ ते अʼऊं आं पवन शर्मा। अʼऊं इसलै पुज्जे दा आं लाटी। लाटी चनैनी घोरड़ी विधानसभा च पौंदी ऐ। और इसलै में जित्थै आए दा, इसी आखदे लाटी दा ग्रां घराट। लाटी इत्थै घराट बी ऐ कन्नै इक। लाटी स्कूल घराट। ते एह् जेह्ड़ी जगह ऐ, एह् जगह दी हालत दिक्खो, एह् पिच्छे हाई स्कूल ऐ। एह् तुस हाई स्कूल गी दिक्खी सकदे ओ, अगस्त म्हीनै एह् स्कूल एह्दे कोला कोई 150 मीटर पिच्छे हा। ओह् जेह्ड़ा उप्पर प्हाड़ तुसें लब्भा दा सारा बड्डा, एह् 150 मीटर पिच्छे हा। अगस्त म्हीनै जिसलै बरखा लग्गियां शैल, लैंडस्लाइड आई ते एह् पूरा स्कूल थल्लै ढली आया। एह् दिक्खो, पूरी बिल्डिंग जेह्ड़ी ऐ हाई स्कूल दी जमींदोज होई गेदी ऐ। और ओह्दे बाद च केह् ऐ कि शुक्र एह् मना दे न कि एह् रातीं दे टाइम पर होया हा, अगर दिनें स्कूल दे टाइम पर होंदा ते बच्चे दा कोई नुकसान होई सकदा हा। ओह्दे बाद च जेह्ड़ा मलबा आया, जेह्ड़ा पानी आया, उन्न सारा किश तबाह करी ओड़ेआ। इत्थै इक पुल हा जित्थै अस खड़ोते दे आं, एह् रोड ऐ, एह् में दस्सना आखना, एह् दिक्खो, एह् रोड ऐ, एह् रोड सिद्धा उस नाले गी अग्गें पार जंदा। एह् सारा दा सारा जमींदोज, एह् पुल दिक्खो तुस, एह् पुल बिच पेदा इत्थै आनियै। इस पुला गी बी अदूं दा इत्थै गै कोई पुच्छन निं आया। पूरा जेह्ड़ा आखदे कि बड़ा मजबूत पुल हा एह्, एह् पूरे दा पूरा जेह्ड़ा ऐ, एह् नाले च चली गेदा ऐ। ओह्दे बाद च आने जाने दा साधन इक एक्स्ट्रा रोड बनाया गेआ उद्धर, उत्थूं दा लोकें गी रस्ता दित्ते दा ऐ। उत्थूं लोक चला दे न, बच्चे दिक्खो स्कूल पढ़ियै आए न जेह्ड़े, एह् बी जेह्ड़े पैदल गै इसकड़ी बक्खी दा आवा दे न। हालांकि गड्डी जंदी ऐ इस रोड परा, लेकिन मते सारे ग्रांऽ न जेह्ड़े पिच्छे, उʼनेंगी पैदल गै निकलने पौंदा इत्थूं दा। उʼनें उप्पर बी इलाका ऐ, और एह् स्कूल दा जेह्ड़ा इसलै इक प्राइवेट स्कूल बिल्डिंग दे बिच स्कूल गी शिफ्ट कीते दा ऐ। एह् जेह्ड़ी जगह ऐ, इत्थै इन्ना बड्डा लैंडस्लाइड उस दिन आया हा कि जानी नुकसान ते कोई निं होया, लेकिन एह् पुल जेह्ड़ा बड़ा इक मजबूत पुल हा, एह् रुढ़ी गेआ। ओह्दे कन्नै स्कूल बड़ा, एह् सामनै जेह्ड़ा एह् जगह दिक्खन, में आखना इसी मुड़े कैमरे आह्ले गी, एह् बिच जेह्ड़ी जगह लब्भे खाल्ली रोड दे कन्नै, इत्थै दकानां होंदियां हियां पक्कियां, एह् दकानां जेह्ड़ियां न, एह् इस मलबे थल्लै दबोई दियां न। ओह् उप्पर इक लेडी जेह्ड़ी अपने घर कम्म करा दी, ओह्दा एह् पूरा मकान हा। उस मकान दे उप्पर बी स्कूल दी बिल्डिंग जेह्ड़ी पेई गेई। हून ओह् खेतरा च बचारी कम्म करा दी ऐ। एह् सारा मकान नुहाड़ा दबोए दा ऐ। ते पूरी बिल्डिंग थल्ले आई गेदी ऐ, तुस दिक्खी सकदे ओ पूरी बिल्डिंग दा केह् हाल होए दा ऐ। लेकिन अगस्त म्हीने दे बाद च अजें धोड़ी इस बक्खी सरकार आह्ली बक्खी दा कोई आखेआ जा कि कोई बड्डा एक्शन लैता जा जां एह् पुल बनाया जा जां इस स्कूल दे बारे च कुछ कीता जा, ओह् अजें धोड़ी कोई कार्रवाई निं होई। लेकिन बलवंत मनकोटिया जेह्ड़े एमएलए न, उʼनें आखेआ कि इस पूरे मामले गी असें चुक्के दा, सरकार अग्गें रक्खे दा ऐ और बड़ी जल्दी होग। लेकिन लोकें दी मांग ऐ कि पुल इत्थै गै बनै, क्योंकि 10-12 ग्रां जेह्ड़े इद्धर न, ओह् कटोई न अगर पुल गी थल्ले लेता दे। इत्थै बनने कन्नै केह् होग कि जेह्ड़ी इत्थूं आह्ली आबादी ऐ, क्योंकि रोड सिद्धा आवा दा ऐ, ते सिद्धा गै जाना चाहिदा। ते अगर रोड इत्थै, पुल इत्थै बनदा नाड़े पर, इसकड़े नाले पर, ते एह्कड़े ग्राएं आह्लें बी थोह्ड़ा फायदा होई जाग। अगर थल्लै जाइयै बनांदे न ते इʼनेंगी फिर पैदल चलियै प्हाड़ें जां ढलियै ते इद्धर आना पौना। लेकिन मनकोटिया साहब जेह्ड़े बलवंत मनकोटिया एमएलए चनैनी घोरड़ी, उʼनें आखेआ कि एह् प्रोजेक्ट जेह्ड़ा असें सरकार अग्गें रक्खे दा और अधिकारी जेह्ड़ा एह्दे पर कम्म बी करा दे। लेकिन अगस्त म्हीनै एह् तबाही होई ही, ओह्दे बाद च अज्जै तक्कर तुस दिक्खी सकदे ओ कि प्हाड़ी इलाकें च, दूर दराज दे इलाकें च एह् सरकार किन्ने कम्म करा दी ऐ लोकें आस्तै, एह् तुस इत्थूं अंदाजा लगाई सकदे ओ कि हालत बद कोला बी बदतर होई चुकी दी ऐ। जेह्ड़ा प्हाड़ी लोक न, ग्राईं लोक न, दूर दराज दे लोक न इत्थै, उंʼदा जीना बड़ा मुश्कल होई गेदा, क्योंकि रस्ते गै नेईं रेह् दे मती सारी जगहें पर, ते स्कूल प्राइवेट बिल्डिंगें च चला दे।